बहुत कुछ कीता as a student, as a small student and big student and mature student। ठीक। उसदे बाद ते असी लीडर ते असीं पैह्‌ले बनी रहे, जी। कुसै ने की बनाना सी, कोई बनाग, असीं सिर्फ कुर्सी चाहिदी भी, एह् कुर्सी लब्भी ऐ, असीं चलाई लैनी ऐ। हां। सानू जेह्ड़ी मर्जी कुर्सी देन, बिल्कुल। जेह्ड़ा फेल आदमी ने इस हिंदुस्तान च जिंदी कुर्सी, उसी अगर मिगी दे, जेह्ड़ा फेल ऐ, मैं चैलेंज करना देना, मिगी कुछ नेईं चाहिदा, असीं कोई ख्वाहिश नेईं ऐ। ठीक। लोकें दी ख्वाहिश एह् चाहिदा, ओह् चाहिदा, नथिंग। सवेरे उठिया, दुद्ध पीता गलास, ठीक। राइट? ठीक। नराते न, इन्ने दिन लोग बरत रखदे, मेरी मदर नराते चली ऐ पिछले बारी दे, ओह् नराते दूसी जंदे, तो फिर ओह् नराते साढ़े आस्तै इʼयां होई गेदे न, जदूं अग्गें कोई चेंजेस औंगे तां पता नेईं केह् ऐ, आई डोंट नो। ठीक। इस करियै नराते रखे दे। तो अदरवाइज फिर असी बी मैं थोड़ा जेहा खाना खाई लैने सवेरे उठियै, ठीक। लेट, दो टाइम रुट्टी खाने आं असी। ठीक। मिगी सनाओ, किन्नी गै बंदे दी तमन्ना ऐ, ख्वाहिश ऐ? हां। सारा दिन फिरदे रौह्ने आं, सवाए गड्डी दे तेलै दे, इक पैसे दा खर्चा नेईं ऐ। बिल्कुल। जां तुस आए ते चाह् पलानी, एह् रूटीन ऐ, एह् सिस्टम ऐ, स्यासत ऐ। ठीक। तो गलाने दा मकसद ऐ कि आदमी गी चाहिदा केह् ऐ भाई दी में? और एह् जेह्ड़ा माहौल बने दा इसलै, जेह्ड़ा माहौल तुस दिक्खा दे ओ, जी। अगर इस माहौल गी तुस अगर ओह् रूटीन अगर चलदा रेहा, मैं दावे नै लिखी देना, लोग सारी दुनिया भिक्ख मंगा दी होग सड़कां पर, जेह्ड़ा माहौल इʼनें खड़ा कीता ऐ। बिल्कुल। और यार, तुस पढ़े लिखे बच्चे हो, बिल्कुल। तुस बी कारोबार करना चांह्दे हो, नौकरी करना चांह्दे हो, सब कुछ करना चांह्दे हो, जी। नेईं कुछ ऐ, चल यार, मोबाइल ते आई ऐ। हां। ओह् बी गवर्नर साहब ने गलाया कि तुस मोबाइल रखे दा, भ्रावा, टैक्स कैं नीं दिंदे? ओह् बी गला दे, तुसी बी छोड़ी दियो। यंग जनरेशन गी, सारे बच्चें कोल कैमरे नेईं खरीद सकदे, डैडी। नेईं, नेईं खरीद सकदे, बिल्कुल। नेईं खरीद सकदे। Not affordable. और इक मोबाइल लेइयै कुसै ने अपना कम्म, थोह्ड़ा थोह्ड़ा कारोबार चलाए दा। बिल्कुल। और इʼनेंगी इन्नी नफरत ऐ बच्चें कन्नै, कुतै मोटरसाइकल लेइयै बच्चे जा दे ते ओह् खोई लै दे। हां। हैं? कदी, और इक तरफा असी लड़कियें गी स्कूटियां दिन्ने आं, लड़कियें गी ओह् दिन्ने आं, भी इʼनेंगी फैसिलिटेट करना चाहिदा बच्चें गी, इंʼदे कोल लैपटाप होना चाहिदा, फलां, और अस गलाने आं इंʼदे कोल अच्छा मोबाइल होना चाहिदा, गलाने आं, बिल्कुल। सरकार दे बड़े नारे लाने आं, ते जिसलै टैक्स लान लगने आं ते गलाने दे, "तू फोन रक्खे दा?"